Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Bayu ing sabla, buri ku mung itimid kekayu, dening amanung gagamitan tamu, e ku imbentuan deni, munikala da reng aliwa tang kayabe, ampon akakit ku kareng susulat da deng kabalen tamu keng social media, daramdaman ku kareng miyayaliwang talamitam. Makalungkut, anti na kanining pamangamanu da reng kabalen tamu. Makanyan man, dening kareng kekatamung suffix video nga reni, detang very common taganang amanung magagamit aldo-aldo, ne? At nya pibanya-banya ku la, ban ating upayang atandanan tala retang mas manayun a katulid da keng Kapampangan, ne? Pagumpisan ta ne. Ing mumunan dini, malaput. Ing malaput, Tegalugan ya. Atin yang mas manayun a katulid dini keng Kapampangan, ne? Ing katuki na, anino. Ing anino, Tegalugan ya. Elilan taya mung U itang O. Anino ya keng Tagalog ini. Dapot atin yang mas manayun a Kapampangan. Ing katuki na, mundu. Ne? Pane reng gagamitan deng kabalen tamu, ing buung mundu, ara, ne? Nanu ya mu keng Kapampangan? Kaybat, gamut. Anak kamal ing gamut keng COVID ngeni, ara. Atin yang mas manayun a Kapampangan ing gamut. Gabi. Ing gabi, sabian da, o, ing nanu kasi itang lutung bulung gagamitan da, bulung na ning gabi, ara. Laing, ne, laing, bulung gabi, ara. E ya Kapampangan ing gabi, atin yang mas manayun a amanu keng Kapampangan. Patugtug, patugtug pane keng daramdaman. Ing tugtug, Kapampangan ya mu, patse manugtug ta naman. Ne, dapot ke itang aliwang gamit. O, nanung patugtug mi keni, ana? Masanting, patugtug ku ketang masanting pakiramdaman, a. Tegalugan ya ita, atin mas manayun a Kapampangan, ne? Ing tutong. Aru, ing tutong a ini. Ing Kapampangan, tutung makarine, ita, Kapampangan ya ita. Dapot patse tutung, itang meduluk o melangnis a nasi keng lalam na ning kaldera, patse tutung. E ya tutung ita. Ne, nanu ya mu keng Kapampangan? Ne? Dening atlung tauli, pane ku la namang daramdaman. Migkataun, Tegalugan yan. Makagigil, Tegalugan. Mimiwas, Tegalugan la rin. So, nanu la mu keng Kapampangan, nanu la reng mas manayun amanung katulid da keng Kapampangan? Ne? Sibayu, kana yu keng comment ding kekayung pakibat, ne? E ku mamurayit. Abalu tamu kanyan nung ninu tagana reng de makibalu, ne? Sige, dakal a salamat, dake ye. Patse Kapampangan, ipangapampangan. Simple ya mu, e. Nung Kapampangan tamu, ipangapampangan tamu. Ne? Ding kekatamung anak, ding kekatamung apu, paragulan ta lang Kapampangan. Ban ating upayang e de akalingwan itang karelang identity, ing karelang pangakapampangan. Dakal a salamat, luid tamu ngan.